ویور، باہر آئے تے سامݨے او چرخاں کھڑی ہن، چرخاں، چرخاں چیک کرو۔ چرخاں بڑیاں پیاریاں۔ تے ایݙو میرا یار حسنین صاحب لڳے پئین۔ اللہ خیر خیر۔ نصیب کرے۔ جھوٹا انہاں جے کوئی، انہاں جھوٹا کہنے، جھوٹا صرف اڳاں ہی آئی۔ اللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اللہ خیر ہووے۔ رونقاں لڳ ڳئیں، رونقاں۔ استاد ہوریں ماشاءاللہ ول لاری کیتی ہے۔ اللہ خیر، کیا بات ہے، اوکے۔ ڳلی اچ سنگت آئے ہیں، میں آکھیا ڳلی اچ کوئی استقبال کیتے ساݙے کھڑا ہوسی۔ ڳلی ساری بالکل سنسان ہے ہر سائیڈ تے۔ کیا بات، کیا کراں ہیں؟ ڳلی اچ کوئی کائنی استقبال کیتے، بھرا تہاݙا خود آپ گرمی اچ کلھا ہے، کجھ نہیں کر سڳدے۔ سورج ساݙے سر تے آ ڳئے، ویندے پئے باہر۔ باہر چل کے تہانوں کوئی خوبصورت جیہا نظارہ ݙکھیسوں۔ استقبال کیتے تہاݙے بھرا دے فی الحال کوئی کائنی آیا۔ چلیں، چلو۔ ویور، باہر آئے تے سامݨے او چرخاں کھڑی ہن، چرخاں، چرخاں چیک کرو۔ چرخاں بڑیاں پیاریاں پیاریاں ہوندیاں، مرغیاں دی طرح ہوندیاں چرخاں۔ سامݨے ماشاءاللہ جانور ٻدھے پئین، ٹھڈی ٹھڈی چھاں تلے، وی آئی پی پودیاں تلے۔ تے ایݙو میرا یار حسنین صاحب لڳے پئین۔ اللہ خیر خیر۔ چیک کرو۔ باقی گرمی دا ماحول اونویں ہے جیویں تہاکوں پتہ ہے پہلے ہی۔ اچھا ویور، ماشاءاللہ آ پہنچے ہیں اپݨی لوکیشن تے۔ ساݙی جتھے خوبصورت لوکیشن ہوندی، پودے ساݙے ماشاءاللہ جوان ہو ڳئے۔ انہاں دی دوبارہ کٹائی تھیوݨ والی شروع ہے، کیونکہ اے بجلی دیاں تاراں نوں تو انہاں نال لڳݨ پئے ویندن۔ پرلے انہاں سارے منوا کے رکھ ݙیندن، لیکن اساں نہیں منویندے، کیونکہ ساݙے پودے دلیر ہن۔ ایویں میرا یار حماد پاݨی بھری آندے تے پرندیاں دے وچ پاݨی پاوݨے۔ حماد پاݨی پائیندے تے ٻیا پاؤ، ٹھڈا پاݨی پاتا کرو۔ اے ویور، تہاݙے کوں ریکویسٹ ہے، چل ماشاءاللہ۔ تہاݙے کوں ریکویسٹ ہے، اے سارا پراݨا وݨ دا درخت ہے، ڄال دا درخت ہے، کوں آکھا ویندے سرائیکی دے اندر۔ تے ایندے تلے اساں پاݨی رکھا ٹھڈا ٹھڈا، کیونکہ پرندے جس ٹائم آندن نا، ہس کے ترس کے تے او پاݨی پیندن اتھے۔ اے کم از کم اساں ترے توں چار دفعہ ڈیلی دے ریفل کرینے۔ ریفل کرݨ دا مطلب اے ہے کیونکہ صاف ستھرا ماحول، صاف ستھرا پاݨی، پرندے وی پیون، خوش تھیون۔ تے ماشاءاللہ اساں آ پہنچے سے اپݨے کیبن دے خوبصورت جئی لوکیشن دے۔ ایݙو میرا یار شکیل صاحب آ ڳئے ہن پٹھے لے کے اپݨے، اے وی پٹھے لے کے چلے نے اپݨے گھراں کوں۔ گرمی دے سارے سرائیکی وسیب دا ایک خوبصورت جیہا ماحول تے خوبصورت جیہا کلچر ہے۔ تے پسینہ سنگت ساکوں اتنا غائب دا کہ نا تہاݙی سوچ کائنی۔ پسینہ ݙیکھ لو کہ گرمی، گرمی، جیکوں گرمی آکھدن، گرمی اے ہے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، جیویں کیویں کر کے، کیونکہ پکھے تلوں اٹھی کے آندے سے نا، ول پسینو پسین تھی وینے۔ ماحول ہر سائیڈ دے چمچماندا پئے، پاݨی ماشاءاللہ پرندیاں دا ریفل کر ݙتے دوبارہ ہک دفعہ۔ تے باقی تساں ہݨ محبت دکھاوݨی، اپݨا پیار دکھاوݨے، راہوݨا نال نال اے، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ کھوکھے تے ماشاءاللہ پہنچے سے تہاݙا بھرا اپݨا معذور سلیم کھوکھے والا۔ اینوں محبتاں دکھائیاں کرو، اینوں پیار دکھایا کرو، ہر سائیڈ دے اتے ماحول، دلچسپ ماحول بݨا ݙتا کرو۔ تے رہ نال نال کرو، ویڈیو سکپ نہ کیتی کرو ساݙے ولاگ تے۔ بس ایہو تہاکوں اساں ریکویسٹ کریندے رہنے ہیں ہر ویلے۔ تے باقی انجوائے کرو ساݙے ولاگ دے نال نال، اساں اڳاں چل کے ماحول تہاکوں اڳاں ݙکھیسوں ٻیا ہی۔ ہݨ ہے نا ویور، اتھاں کھڑا وی تھیا تے بالکل ہی نا، یعنی کہ گرمی ہے سر، ݙیکھو ہݨ اندھیرا آ ڳیا ہر سائیڈ دے۔ اس جڳہ دے بالکل جیویں کہ میں گھروں باہر آیا تے بالکل نا گرمی، گرمی، ݙاڈھی گرمی آئی۔ ہݨ میں آہدا ماشاءاللہ کیا بات ہے، وی آئی پی ہوا چل پئی ہے، چیک کرو، دور دراز تک وی آئی پی جیکوں ہوا آہدن نا، او چلدی پئی ہے۔ کپڑے میرے ہالی پسینو پسین ودن تھے، لیکن ہوا ماشاءاللہ چلدی پئی ہے خوبصورت جئی، ٹائٹ کر کے۔ ایݙو اس سائیڈ دے مستری وی لڳے ٻیٹھن، جیڑھے ساݙے نویں پڑوسی، نویں مہمان، ساݙے نویں سنگت ساتھ بݨ کے آئیے نا، سب کم کار کوں لڳے ہن، ماحول سجائی پئن، پھٻائی پئن، جیویں کہ پھٻاوݨا چاہیدا، جیویں کہ چس چواوݨی چاہیدی، جیویں کہ اونویں چس چوائی آندن۔ بوتلاں شوتلاں چاہیں شاہیں چلدیاں پئن، سب کجھ تھیندا پئے۔ فل ماحول پھٻا پئے، فل ماحول وی آئی پی جمبو جیکوں آہدن۔ تاں ہݨ تہاݙا وار، تہاݙا انتظار ہے ساݙی ویڈیو دے نال نال راہوݨ دا، اوکے؟ با محبتاں کرو، اپݨا پیار دکھاؤ، ساݙے نال نال جڑے رہسو، ولاگ ساݙا سکپ نہ کریسو۔ او پرندے چیک کرو، ماشاءاللہ پرندے پاݨی پیندے پئن، چیک کرو، اے ݙیہدے پئے وے نا۔ اسے ڳالھ میں تہاکوں آہدا، جتھے جتھے وی تہاݙے کول انتظام تھیندے، اتھے اتھے پاݨی دے برتن رکھ لو، برتن رکھ ݙیسو، موسمی گرمیاں دیاں صورتاں دے وچ وچ اے ہوا چیک کرو، اللہ خیر ہووی۔ اچھا ویور، میں اتھوں کن اڳاں تھی ڳیا سی، تھوڑا جہا کیبن توں تھوڑا دور ہو ڳیا سی، کھوکھے توں۔ اندھیر بہت زیادہ آ ڳئے۔ میں آکھیا تہاکوں اندھیر دا سین ݙکھاواں تہاکوں، جیویں کہ پتہ ہے کہ تہاکوں سلسلہ چلدا پیا بارشاں دا، اندھیریاں دا، طوفاناں دا۔ اساں تھوڑا جہا کھلے میدان اچ آ ڳئے سی، فصلاں والی سائیڈ تے، گھاس والی سائیڈ تے، جتھے کن گھاس بیجا ہے سامݨے، کھوکھے توں سامݨے کر کے۔ لیکن اتنا شدید، فی الحال میں حالی وی گھا دے اوڈر کھڑا ہاں، اس سائیڈ توں چیک کرو نا، میرا سارا گھا ہے، لیکن اندھیر بہت زیادہ زور دا آندا پئے۔ لیکن تساں تھوڑی دیر اتھے انجوائے کرو، تہاکوں اڳاں چل کے ٻیا ماحول ایں توں وی زیادہ ݙکھیسوں، جتھے کن کھلی فضا، کھلی ہوا، جتھے کن بہت زیادہ آندا پئے۔ ݙیکھو، دور دراز تک جیڑھی سائیڈ زیادہ اوپن کھلی ہے نا، اتھے کن زیادہ مٹی، خاکا، دھدڑ بہت زیادہ ہے۔ اڄ دا ولاگ بڑا خطرناک تھیوݨ والا ہے، تساں رہو نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، کیونکہ سکپ کر ویسو، ول تہاکوں پتہ نہیں لڳݨا کہ کیا ہوئے تے کیا نہیں۔ تساں ݙیہدے پئے ہوسو ٹک ٹاک تے، اکثر یوٹیوب، ٻئیاں ٻئیاں چیزاں تے، پلیٹ فارم تے اندھیراں دا، خطرناک طوفان آندے پئے ہن، خطرناک بارشاں پوندیاں پئے ہن۔ سورج وی بالکل ݙیکھو کہ مدھم ہو ڳئے، اتنا زیادہ کہ اتنا زیادہ اندھیرا آ چکا ہے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، تساں پچھاں ݙٹھا سی میرا پہلا، پچھاں پہلے پیج تے میرے ݙیکھ کے آندے پئے، پہلے ولاگ توں، سٹارٹ اپ توں، بہوں زیادہ گرمی ہے، بہوں زیادہ گرمی دے ہووݨ دے نال نال اللہ پاک نے رحمتاں ݙتیاں ہن، ماشاءاللہ۔ اڳاں پہنچسوں ریلوے پٹڑی تے، ݙیکھو کتنا زیادہ اندھیر آندا پئے، اوئے ہوئے ہوئے، اے چیک کرو سین، اتنی زیادہ دھدڑ ہے نا، اتنی زیادہ، حد توں زیادہ، کیونکہ میں اتھوں ٹریول کر کے اڳاں پہنچا ریلوے پٹڑی تے۔ ریلوے پٹڑی تے جیڑھا شدید طوفان چلدا پئے، اوئے ہوئے ہوئے، اللہ توں رحم فرما، توں کرم فرما۔ تے باقی میݙے نال محبتاں چاہیے، تے نال نال جڑے آؤ، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو سکپ کر ویسو، ول تہاکوں کوئی سمجھ نہیں لڳݨی کہ تہاݙے بھرا نے کیا سٹوری سݨوائی تے کیا سٹوری نہیں سݨوائی۔ چیک کرو، ہر سائیڈ دے مسئلے مسائل، طوفان زیادہ، بارشاں زیادہ، ہر چیز کوں نقصانات تھیندے پئے ہن۔ اللہ پاک رحمتاں کرے اپݨے حبیب دے صدقے، اور تساں نال رہو، انجوائے کرو ولاگ دا۔ اڄ ݙیکھو، اور دعا وی نال کرݨی، کمنٹ وی کرݨے پیارا جہا، ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی تھی سڳے تاں سبسکرائب وی کر ݙیوے، مہربانی ہوسی تہاݙی، نال نال جڑے رہو، محبتاں ونڈیندے رہو۔ اچھا ویور، ماشاءاللہ، اڄ نا، تساں اڳے ساݙے کول جانوراں دا ایڑ ݙیہدے، ساݙے کول ٻکریاں دا ایڑ۔ اڄ ماشاءاللہ چیک کرو، اللہ، اڄ ماشاءاللہ کالیاں بھینسیں آ ڳئیاں ساݙے گاؤں دے اندر، ہیں؟ اللہ خیر، اڄ دا دبنگ، او چلو اے، مریسی دھی چودو۔ منجھاں دے وچ نا ٻال ساݙے محبوب گڑی ہوری سارے ݙیکھݨ پئے ڳئے ہن۔ تے میں آہدا انہاں کوں ٹکر نہ مار ݙیوے، ایں ڳال انہاں کوں سائیڈ تے کیتے، چیک کرو، کیا بات ہے تیݙی خیر۔ لالا، او آہدا لا مانجھے سنڈھے۔ کیا بات ہے، سنڈھے سو جی، ہا تیݙیاں خیراں۔ شیر دیاں ٹوراں چیک کرو، اے آلا سانڈی وے، تے باقی ساریاں منجھ، او سنڈھے، کتھوں آئے وے لالا؟ اتھاؤں؟ اچھا، چلو، حالی او چھوٹا اے ویور، او چھوٹا ای تے میں آکھے وݙا کرݨ تھی تے ایݙا بلا جوان کٹا سے کوں آہدن، ہاں، تیݙی خیر، کٹا نہیں آہدے، کوں آہدن جھوٹا، جھوٹا ہے، ماشاءاللہ، بھرا تو رہے جھوٹا ہے۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جہا ولاگ اساں اسے وی آئی پی گڈ نیوز توں، خوبصورت جہی جگہ توں شروع کریسوں۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب سب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اندھیریاں دے سلسلے دے نال نال ماشاءاللہ گرمی دے نال نال ہوا دا تھوڑا جہا جھولا مولا آ ڳیا۔ تے باقی سنگت ساتھ جتنے وی ساݙے ݙیہدے پئے، ساݙا یوٹیوب چینل جلد جلدی مریسو، لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو، فیس بک پیج تے وی محبتاں ونڈیسو۔ اڄ دی مزیدار ویڈیو، ہائے ہائے ہائے، چیک کرو ہیں۔ اڄ دی مزیدار ویڈیو انہاں بھینساں توں شروع تھی ڳئی ہے۔ باقی ولاگ تاں اساں ماشاءاللہ کس ٹائم دا شروع کر گھدے، لیکن تساں ٻکریاں دا ایڑ ݙیہدے آوے۔ اڄ ماشاءاللہ ایڑ چیک کرو جانوراں دا۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اللہ نصیب کرے۔ اے میݙے خیال روہی چوں آئے ہوئے ہن، روہی چولستان توں آئے ہوئے ہن، ساݙے گاؤں دے اندر چڳاوݨ انہاں کوں۔ کیا بات ہے، رونقاں لڳ ڳئیاں نے، رونقاں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اللہ پاک انہاں دے نصیب کرے۔ جھوٹا انہاں اچ کوئی، انہاں جھوٹا کائنی، جھوٹا صرف اڳاں ہی ہے۔ پنجابیاں دا لیول ہوندا ہے، جھوٹا رکھیا سی، اڳے جھوٹا رکھیا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ چیک کرو سنگت، اے لیول کم از کم، کم از کم، کم از کم میݙے اندازے نال، میݙے اندازے نال 2 توں 2.5 کروڑ دا مال ہے۔ ماشاءاللہ، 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 اللہ خیر ہووے۔ رونقاں لڳ ڳئیاں، رونقاں پچھوں۔ اللہ، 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 کیا بات تیݙیاں خیراں۔ اوئے ہوئے ہوئے، چیک کرو۔ چیک کرو، کیسا ماحول۔ چیک کرو، کیسا ماحول ہے، ہیں؟ پھب ڳیا نا ماحول، ہر سائیڈ توں چیزاں چوزاں چلیاں ڳئین۔ میرا تھوڑا کلر رہ ڳیا، لیکن چلو کوئی ڳال نہیں، کلر رہ ڳیا تاں ول وی نہ راہسو آپاں۔ بابتا منڈو ساݙے نال نال راہسو، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ ہائے ہائے ہائے، ملدے تہانوں اڳاں خوبصورت جئے ولاگ دے نال۔ تھوڑی دیر پہلے اندھیر ہے، طوفان آ ڳئے بہت زیادہ، لیکن ہر چیز رک رک ڳئی ہے، ختم ہو ڳیا سلسلہ۔ تے باقی ہݨ تساں ویڈیو دے نال نال جڑے رہو، اڳاں تہانوں پیارا جیا ٻیا ماحول دکھینے ہیں۔ اندھیر دا سلسلہ دوبارہ وت چل پئے ویور، پہلے اندھیر ڳیا ہے رک، تے اندھیر دا سلسلہ دوبارہ ول ایک دفعہ آ ڳیا زور دا۔ تے ٹرین گاڑی وی آ ڳئی ہے، تے بابے آئی صاحب دا سائیکل ہی وچ آ ڳئی ہے۔ کیا بات ہے، اے ٹرین گاڑی دا ویو چیک کرو۔ ہݨ اس سائیڈ توں لیڈیز ہی وچ آ ڳئی ہے، خواہ مخواہ بندہ کرے تے کرے کیا کرے۔ ولاگ دی چس ای ونڄا ویندن۔ چلو کوئی ڳا، آئے، ای کیا آ؟ لو ویور، آ لے، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، ای کیا؟ ای تاں کوئی، او تیری خیر، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، اللہ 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 اللہ۔ سلور ݙٻے وچ آ ڳئے نا، اے کمال تھی ڳئی ہے۔ سلور کلر دے ݙٻے وچ ویندے پئے ہن۔ تے باقی وی آئی پی، میں تہاکوں اپݨی لک چیک کراواں۔ صبح میری لک کیا ہئی، ہݨ میری لک کیا ہے؟ میری لک چیک کرا، کیا بات ہے۔ ون ٹو تھری گو۔ اوکے، لیٹس گو۔ اللہ۔ تے بابا جی، میں اڳے ولاگ شروع کیتا۔ ولاگ شروع کرݨ توں بعد کم کاج کیتے ہن، بھینساں آئین، کافی سارا ولاگ بݨائے، محبتاں ونڈیاں تہاݙے نال ڈھیر ساریاں۔ تے میرا آ ڳئے سیلون والا استاد، تے میں اوندے کولوں ریڈی شیڈی پپو شپو بݨݨ پے ڳیا میں۔ کہ جیویں کہ تہانوں پتہ کہ تہاݙے بھرا دی خط شط داڑھی شاڑھی وݙی وݙی تھئی ودی ہے، تے میں خط کینی رکھویندا ہوندا ویور، مشین پھرویندا ہوندا، مشین کیتی ہے پھروا، اور ریڈی شیڈی ہو ڳئے، جمبو بݨ ڳئے۔ تے تہاکوں ہݨ ولاگ دے وچ چند جاڑی ویسا، ماشاءاللہ سوہݨے لڳسو۔ تے باقی جیویں کہ تہانوں پتہ ہے کہ اونویں ہی ساݙے نال محبتاں تہاݙیاں ہوندیاں، اونویں ہی محبتاں ونڈائی رکھیا کرو، ویڈیو سکپ نہ کیتی کرو۔ صبح گرمی ہئی، گرمی توں بعد اندھیر آ ڳئے ہن، طوفان آ ڳئے ہن، ولا موسم گپ شپ ٹھپ تھی ڳیا ہائی۔ ول ہݨ میں آہداں گولڈن کلر دے سلور ݙٻے ݙیکھ کے دماغ ٹن بے ٹن ہو ڳئی ہے۔ تے باقی ہݨ تساں راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ اندھیری ول چل پئی، اندھیری ختم تھی ڳئی ہے، اندھیری دا ہݨ ول زور ہے۔ چلو، اے میݙا ہمسائے دے کم چیک کرو، کیا بات ہے۔ ہالا امان میݙا لالا لے ڳیا پٹھے ݙنگراں نوں کھواوݨ۔ اچھا ویور، ماشاءاللہ میں صفائی کر کے ہٹاں تے اندھیر شروع تھی ڳیا ول اک دفعہ، بٹ کمال تھی ڳئی۔ میں لش پش کر کے آیا، ریڈی تھی کے آیا گھروں، تے اندھیر ول شروع تھی ڳیا۔ استاد ہوری لاری موڑݨ آئے تے لاری او اتھے لے کے چلے ڳئے۔ چلو کوئی ڳال نہیں، نہیں لے کے چلے ڳئے تاں کوئی ڳال نہیں، ساݙا ہی ڳال، ہاں بس سمجھدار ہے۔ تے باقی تاں امید ہے کہ جیویں کہ میں ماحول شاحول بݨا کے، پپو شپو بݨ کے ریڈی تھی ڳئے نا، واپسی آ پہنچاں تے ایویں لڳے کہ ولا اندھیری واپس آ ڳئی، ہر شے میݙا ولا، صفائیاں کیتیاں کتائیاں دے نا، درہم برہم ہو ڳئے۔ چلو کوئی ڳال نہیں، اللہ وارث ہے۔ اے استاد ہوری ماشاءاللہ ول لاری کیتیاں نا، اللہ خیر، کیا بات ہے۔ اوکے، بڑا یار دلہن ہی دا، اللہ دلہنا، بڑا یار دلہا، دلہے، دلہے دے کم چیک کرو، دلہے دے، دلہا، دلہے، دلہے، دلہا، دلہا ساݙے نال مذاق کریندے۔ لیکن ماشاءاللہ محبتاں کرݨ والے سنگت ہے، محبتاں کرݨ والے یار احباب سنگت ہوندی ہے، ساری ہوندی ہے۔ تے باقی امید ہے کہ تہاکوں اڄ دا ولاگ سارا پسند آیا ہوسی۔ سرائیکی کلچر دیاں سرائیکی آوازاں دے، سرائیکی کلچر دے فل نظارے، زمینداراں والا ماحول تے زمینداراں والا کلچر تے زمینداراں والا انجوائمنٹ، اوکے۔ تے باقی لو یو ٹو، ٹھیک ہے، ساکوں ڈھیر سارا تہاکوں جتنے وی ساݙے نال سپورٹ کریندے پئے ہن، تہاݙا بھرا معذور ہے۔ اپݨی محنت آپ کریندا پئے اور اپݨے سر تے آپ ہی زور لئی پئے۔ کہیں دی سپورٹ کہیں نہیں کیتی تے نہ ہی ویور کہیں در ڳئے ہیں۔ ہاں، ہک میݙے رب توں سوا بس کہیں دی سپورٹ کہیں نہیں۔ انشاءاللہ اپݨا دم، اپݨی معذوری اور میرے رب دے علاوہ، میرے رب دے سوا کہیں دی سپورٹ نہیں کرݨی، صرف میرا اللہ اور میرا رب راہسی میرے نال۔ بس ٹھیک ہے سنگت، ایموشنل ڳالھیں ہن، کوئی ڳال نہیں، ناراض نہیں تھیوݨا، پریشان نہیں ہوݨا۔ راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ ول ملسوں ہک نویں ولاگ نال، کوئی غلطی کوتاہی دی دلوں معذرت کریسو۔ ساݙا یوٹیوب چینل کوں لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کرݨا بھلݨا نہیں۔ ملدے راہسو ہک نویں ولاگ نال، اللہ حافظ۔